Azul inelmaden-inu, azul tikkelt yaḍnin. Da tsemdem tirra-nnun, tsemdem, teskrem awrar. Darun tiwinas iffren. Tiwinas iffren. A nẓer, ad awseɣ s isekkilen d izwilen n tfelwit-ad, ad afeɣ tiwinas iffren. Zuzɣi nnan-aɣ, ra nara yat twinst, sḍis mraw, sḍis d mraw, semmus d mraw, semmus d mraw, d yan, d simraw. A nssen mad ran ad t-nnan. A awen fkeɣ amedya. Nekki, ad awen araɣ 2, 1, 2, 1. Ma tga tguri-ad? Ad dduɣ s tfelwit-ad n isekkilen, 2, iga-t yab. Araɣ yab. 1, iga-t a. 2, b. 1, iga-t, 2 nniɣ b. 1, iga-t a. Ihi uriɣ baba. 21, 21, iga baba. Kunni ad tafim mad ran ad t-nnan s izwilen-ad kullu teẓram ɣi. Izwilen-ad kullu ntan ɣi, mad ran ad t-nnan. Tafim tiwinas-ad lli ɣid uran. S wayen-ad iɣudan. Tanemmirt-nnun.